Djavadjavay a mapuljat, na makaitjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Kulintu a tjaivililj, imaza i tua 1 sulatjan, imaza i tua 12 a karan, patje 2 sulatjan, imaza i tua 4 a karan. 哥林多後書1章12節到2章的4節。 A nia sikamiyazuan, kemeljang aravac a nia varung tu na masevec amen, tu pinapupiculan amen nua Cemas tu na penaulidan tua nia sikudan i kacauan. Aravac anga a nia sikudan tjanumun, au aicu inika sinikilaing tua caquan nua caucau, mavan a paseqeljing nua Cemas a kinilaing. Aicu a nia sinivecik tjanumun a kai, neka nu inika nu valain a semupu, neka nu inika uri nu keljangen, au na mapuzangal aken tua uri kemalja kemeljang mun tuazua nu kinljang a kedri tu tua patjara tiamen. A mavan aicu, nu madjaljun anga azua qadaw a sipangetjezan nua tja Malailaing a ti Yisu, kimen a nu sikamiyazuan anga, a namaya tjanumun a uri nia sikamiyazuan anga. Pai, namaya tuazua aken a kemalja masaluan, au na penenet aken tua semangas a sema tjanumun, ulja mun a temavelak a kimusalj tua nu manguaqan. Au nu uri pasa Makitunia aken, na venarung aken tu sealius a maka tjanumun. Nu cemikel anga aken a kemasizua, na venarung aken tu maka tjanumun anga uta. Au kiken a nu pusaladji anga tua ku sivalan a vaik a pasa Yudaya. Aicu a ku kinipuvarungan aki manu ku sinaceacealj, manu maru kinacauanan anga a kipuvarung? Saka aki manu na ui anga sa ini anga uta, aki mun a ayaya tjanuaken. Ivu aken i tjaiqayaw tua na kemirangez a Cemas, azua nia kai tjanumun a neka nu ui aya, saka ini anga uta. Ayatua tiamen kati Silevanus kati Timuti, azua nia sinitjaucikel tjanumun a aljak nua Cemas a ti Yisu Kilisitu. Inika ui saka ini uta. Timadju ui sakamaya. A sinikiqeces nua Cemas, na mapasusu a penuljat a masa ti Kilisitu, au manasika puamin itjen a paka tjaimadju, na semanparavac tua Cemas. Na pakikakezeng a Cemas tjanuamen ka timun, tu na kitevelj anga itjen tjai Kilisitu, sa tje piliqi nua Cemas a pakisumalji. Sa puhangi itjen nua Cemas, sa pakizangi a tja varung tua tjaljaparavacan a vavak nimadju, tu uri sipukeljang tu uri pagawgawan itjen tua pinadjele tjanuitjen. Kiqauqaung aken tua Cemas tu pasemalaw tua ku varung. Mavan a ku pazekatj tjanumun a inika ku sisa tjanumun i Kilintu, nu vencavenca aken kiken a patavungi nua Cemas. Tiamen, ulja tiamen a kipalaing tua saluan ta Cemas, inika amen a aya tjanumun. Pusalasaladj amen a sakamaya tua sika tjaparavacan anan nua nu levan. Ayatua na kikakezeng anga mun tua nu saluan. Manasika ku pinenetj anga a ku varung tu nu mumalj aken a sema tjanumun, inianga ka uri ku papesarukuya tjanumun. Ayatua pai, nu ku papesarukuyain mun, aki timanan azua a uri papulevan tjanuaken? Mavan mun a ku pinapesarukuya, mavan a uri papulevan tjanuaken. Pai, a ku sinevecik ka tjaisangas a seman tigami tjanumun, mavan azua. Kipalemek a nu sema tjanumun aken, azua uri paulid tu papulevan tjanuaken a timun, ki mavan anga mun a uri papesarukuya tjanuaken. Na masalu aken aravac uta tua patjara timun a mapuljat tu a ku levan, ki nu levan anga uta. Ayatua, tuazua ka seman tigami aken tjanumun, na selapay aken aravac, na saqetju a ku kinemeneman, sa ke na patjela luseluseq, ljakua inika ken a na remanaw a papesarukuya tjanumun. Mavan a uri nu sikeljangan tua paramuran a nua ku kiljivak tjanumun. Aicu kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, a penuljat anga masizua tua kiljivak aya. 一切都是出於愛。 Au, aicu imaza i tua Kurintu a tjaivililj, a vinecikan ni Paulu tjayaw, a na puleseles anga ti mapatje puleseles anga, a sinivecik a tigami tjayaw. Aicu a tigami a sinipasemalaw a kiljivak ni Paulu tua aicu a kiukai tjayaw, maru mamaw kata kama, aicu a aljak, a na kiljivak aravac. Saka ti Paulu, kuazua nu masimaza i tua Kurintu a kiljivak nu aya itjen, na kiljivak aravac tua aicu a Kurintu a kiukai tjayaw. Ayatua ti Paulu mana na limingdjilj tua aicu a kiukai. Saka na izua timadju a 1 cavilj tu 6 a qiljas izua i Kurintu tjayaw, a temulutulu pacacekaceka tua pacekate nua Cemas tjayaw a temulu. Ljakua ka vaik anga ti Paulu imaza i Kurintu i kiukai tjayaw, aicu a kiukai tjayaw marivurivu, saka nakuya nu ika ken a timigami a papupicul, a papaulingaw tiamadju sa na vaik a ljemizaw tiamadju tjayaw. Ljakua azua ljinizavan nimadju ayatua na penasaqetju aravac a papaulingaw tua mareka caucau imaza i Kurintu tjayaw. Ljakua tjaliaw anga mavan aza pinapasarekuyan tjayaw. Saka tucu ka vinecik ti Paulu taicu a tigami, pasemalaw tua Kurintu a kiukai, la ika na penasarekuya, saka na kigalju anan timadju a vaik a ljemizaw tjayaw, la makaya anan tjaliaca aicu a sipacunan, saka na makaya na miraza aicu a kiukai sinaya, saka na makaya tiamadju a masizua tua namakesa a picul, sa na makaya tiamadju a na pasasedunguangua tua mundai niamadju sinaya. Saka aicu a ti Paulu, pasemalaw ata, aicu ika ken a na vaik a mazua i Kurintu, 是為你們著想 aya, nu kinemenem aken tjayaw. Inika ken a atuazaw angata a masalu aya, ayatua na masalu aken tua nu saluan, na kikakezeng anga mun aya. Saka selaing aken a makaililing tua tja sengsengan tjayaw, saka na makaya na papulevan. Saka sika na pinili timadju tu nu tjaivililj anga, nu ljemizaw aken tjanumun, la ika ken a na papasarekuyan tjanumun aya. Aicu imaza i tua Kurintu a tjaivililj tjayaw a sinipasemalaw. 所以不管 aicu a ti Paulu a setjaisangas a ljemizaw a na pa'ulid angata na papaulingaw tiamadju, saka 或者是這一次為了 aicu a saluan ni kiukai tjayaw a kikakezeng tjayaw a levan, saka na kigalju timadju a mangtjez a ljemizaw tjayaw, ayatua na kiljivak aravac tua aicu a kiukai tjayaw. Saka aicu a ti Paulu, pinenetj tu kigalju anan a vaik a ljemizaw tua Kurintu a kiukai tjayaw, Kurintu a kiukai. Ayatua izua kiljivak nimadju tua Kurintu. Kumalji a macacadja, ljakua aicu a pinacacapilj niamadju, masizua tua kiljivak tjayaw, neka angata nu, 他們之間的愛是沒有距離, sinaya tucu a kadjamadjaman tjanuitjen a mapuljat, na tjen a na pulingalingaw, ta mana sinitulu tucu a kadjamadjaman. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, 保羅為了哥林多教會的信徒的喜樂而甘願改變行程。我是否也會為了服事而調整自己的安排？ Sinaya tucu a kadjamadjaman, aicu a tja kinemenemen. Aicu a ti Paulu tjayaw, masan Kurintu a kiukai a marka sinzia, masizua tua levan, saka nakipalaing tiamadju tua mumalj tua nimadju a sivaikan tjayaw tua kipusengsengan. Au a titjen, a ki nitjen a uri makaya masizua tua tja kisekaulj, a makaya tjen a paseljenguaq tua aicu a tja in安排 anga sengsengan, sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, saka kainuli. Ru kiljivakan a nia Cemas a ti Yisu Kiristu, la su pinavai aken tua namakaya aken a namapapaulingaw a ku varung, saka namaluljuay, saka nakemeljang aken a matainu a masizua tua papemanguaq tua ku sinikiljivak a caucau, inika masizua tua ku kinemali a ku kinisipusengsengan, saka na pinili aken tua uri namakaya a papulevan tua timaimanga, saka na papulevan anga uta tjanuaken, saka maljimalji, maljimalji aken a inuli, pakata su ngadan ti Yisu Kiristu. Amin. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya tjen a namisaseljang, semupu, kilaruay tua kai nua Cemas. Palemek nu izua inika namaljenguaq a ku sinipasemalaw, la mun a pazekatj anga mapuljat, aya aken a pasemalaw, la tjen a na gemalju a kinemenem, sa tja laluay taicu a sinitulu tucu a kadjamadjaman, aya aken a pasemalaw saka maljimalji, la tjen a na suliva tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。